Sibuk? Terang. Pakai. Terus, ini tantangan kan, ya. Mari turun bawah sini. Udah cari telur jadi ya.